أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, тӀоцебесеб иргалда ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц буго. Гьанчи бищун хӀинкъи цӀикӀкӀара, балагьал цӀикӀкӀара, бищун къварилъи-захӀмалъи цӀикӀкӀара заманалда нилъ Аллагьги кӀоченчӀе, Аллагьги лъале, Аллагьасул ракьан кколездасан Аллагьас нилъ гьаруралъун ратиха. Жакъа, диналъул вацал, нужер имамас бицанаха нужер собраниялъул формат. Собрание щи жо дица дунго интересоваться гьабур мехалъги гьас абуна, вообще цо абиз бегьула, жакъа къоялда, гьалаб жакъа нилъер ар къоялда бищун дун воххара. Ну, гӀемер хабар, информационный поток букӀунаха чиясул. Жакъа бищун дун воххара новость, хабар, дихъе щвара, дица бутӀруда жанихъ гьенез гьабур буго, диналъул вацал, нужер росулъа, нужеца лъималазе гьаб мажгит, мадраса, Къуръан, диналда хурхинариялъе нужеца кьола бугеб кӀвар бихьиха. Жакъа, диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀин ккола цо жо. 21 абулеб векалда, 5-6 сон цебеккун нилъер обществалда лъалареб букӀара. Гьадинаги проблема букӀуни, яги цо 5 соналсан гьадина проблема нилъер обществалда букӀине бугоин абурав чияс тӀаде нилъ релъанхъулел рукӀарал определённый проблемаби жакъа нилъер обществалда гьоркьор тӀиритӀун рачӀинаро, диналъул вацал. Проблемаби кидаго тӀиритӀул рукӀана. Но гьале гьаб дие озвучить гьабизе бокьун бугеб проблемалъул бугеб отличие буго, диналъул вацал, гьаб тӀибитӀула гьечӀо 20 сумар гӀолохъабазда гьоркьо. Гьаб тӀибитӀула гьечӀо лъеберелъги къой кьорчӀарал чӀахӀи чагӀазда гьоркьо. Гьаб программаго, гьаб тӀибитӀизабулеб, гьаб системалда нахъа ругел чагӀацаго ставкаги гьабун, гьале гьаб пропагандалъе, охваталъе тӀаса рищарал чагӀи ккола, диналъул вацал, нилъер гӀун бачӀунеб гӀел. ГӀун бачӀунеб гӀелин абумелъ, опять-таки нуж, нужедаго аскӀор ругел къоялъги 25 лъугьарал чагӀахъ ралагьуге. Нилъ ралагье школалда до 20 лет ругел чагӀазухъа. Жакъа, диналъул вацал, дица цониги, цо кӀиго-лъабго случай дица озвучить гьабиз буго, определённый фактал дица нужее рицин руго, цониги факт букӀин, гьаб букӀине гьечӀо дида рагӀара яги цо бакӀ хъван бихьара, дица нужее бицин буго лицом к лицу дун дирго гьаб хӀалтӀудасан столкнуться гьавурал случаял. Жакъа, диналъул вацал, нилъ нилъерго магӀишаталда, нилъерго хӀалтӀиялда, нилъер цоги жоялда машгъуллъун ругегӀан заманалъ, нилъер лъималазда жаниса бищун къимата, бищун даража тӀадегӀанаб жо бутӀрода жаниса бахъизеги бахъун, нилъеда бутӀрода жани гьечӀеб жо гьезда жани лъолеб пропаганда жакъа ина буго кутакалда успешный куцалда. Ахирисеб 3 соналда жани, диналъул вацал, бицине хӀинкъараб куцалъ, опять-таки абулеб буго, школьниказда гьоркьо, гӀун бачӀунеб гӀел. Анкьабил класс, микьабил класс, цинги 10-абил класс. Конечно, мисалалъе дица гьанчи озвучить гьаризеги проблемаби, нужее цояв велъанхъизе бегьула. Чияс бицун нуж балагьу, камерал цояги валагьунин абун. Щай гурлъул нилъер буго росу, буго магӀарул росу, жиндирго принципал, жиндирго къартӀ буге, но, в общем, дица бицин буго нужее гьаб дир сфералда, городской школабазда, вузазда, ссузазда хӀалтӀулагун, дирго дунго сталкиваться гьарура случаялха. Жакъа къвалжани, диналъул вацал, нилъер лъайз ккола цо жо, цо пример босани. Советский Союзалъул заманалда телевизорлъусан кино букӀа, мультик букӀа, в основном пропагандировать гьабулеб жо букӀана щи жо? ХӀалтӀи, хӀалтӀи, хӀалтӀи. Серп и молот даже герблъунцин букӀан. Гьанже суал буго дир. Гьале гьагъаб поколение, Советский Союзалъ, гьале гьагъа кинабаз гъоркьара, гьагъал хӀалтӀухъа хӀинкъули гьагъал. Гьагъал хӀалтӀул чи поколениеш буго, хӀалтӀулар поколениеш буго? ХӀалтӀул поколение буго. Щегорлъу гьале нижер росулъ 12 чи вукӀа, нижер ункъалъул, гьанчи 10 сон цебеккун. Ункъалъул гъоб нижец рецин абулха, нужец абуле гьедин, хер бакӀарулеб, бецула. 12 чияс, гӀолохъанчияс къойжан бецар жо, гъо батана, гъо умумузул, ну, нижер дедушкабазул ровесникасул кӀиго чияс гъомелцо къвалжан бецулел рукӀар жо батануб. Один из причин, гъол нилъер доб советский поколениялъул чагӀи хӀалтӀухъа хӀинкъулари, хӀалтӀуй гӀоладниги бутӀа жабли рукӀиналъе гӀила букӀан, диналъул вацал, гъо мехат доб совет хӀукуматалъул главный пропагандаго букӀана «Человек и труд». Вай кучӀдулги, вай мультикалги, вай кинабиги, кинабго жо букӀана хӀалтӀуда хурун. Чиясул телевизоралдасан, сверухъ мухъалъ гьаб основном нилъеца информация босулеб жоялдасан бачӀунеб информациялъ нилъер сознание хисизабул, диналъул вацал. Гьа, биххана совет хӀукумат, бачӀана нилъер поколение. Нилъер поколениялда гӀемерисеб телевизорлъусан рихьизе гьарулел кинабиги, кинабго жо букӀана бандитизм, рагъ, кьал, чӀвай, хъой, гьеб кинабго жоялд хурхар. Нужер бичӀчӀунеб буго, в общем, дицин бицунеб жо. Ну, 90-х годах телевизорлъусан рихьизарулчин кинаби, гьале киналго рарал, рала гьара, хӀалтӀуде, гьалде, долде призыв букӀинчӀо. БукӀана гьаниб хун цо мафия, гьаниб хун цо мафия, гьаниб хун цо клан, гьаниб хун цо клан, цо преступный мир, воровской мир, рагъ, кьал, гьеб жоги букӀун, гьелъцинги нижер поколение абуниха, дир поколение цо дагьа преступносталдехун гьетӀаратлъугьан. Опять-таки гъоб сундул хӀасил? Ниж квеша рукӀун, нижее тарбия кьолел квеша рукӀун карж гургъуб. Гъо буго просто определённая пропаганда гӀадамал гӀенеккулеб. Телевизор букӀа, радио букӀа, компьютер букӀа, гъобасан кьола букӀа информациялъ дадаккун-дадаккун чиясул сознание хисизабула. Гьанже, диналъул вацал, жакъа 80% нилъер лъимал школалда ругел рукӀа, садикалда ругел рукӀа, гьел ралагьулел, гьез кӀвар кьолел мультиказда жаниб сильнейший куцалда буго кӀиго жо пропагандировать гьабула. ТӀоцебе буго ЛГБТ-ин абу жо рагӀун кӀай нужер жеги. Гьеб жо пропагандировать гьабулеб буго, однополый бракал. Бихьинчияс бихьинчи вачин, чӀужугӀаданалъ чӀужугӀадан ячин. КӀиабилеб иргалда, гьел нахъаса ричӀчӀинчӀогун нилъерал лъимал привязать гьарун ругел мультиказда жаниб пропагандировать гьабулеб буго, диналъул вацал, атеизма. Гьале нужер атеизм щиб жоли? ГӀун бачӀунегӀел Аллагьасде щакдарилел руго. Цебе нилъер понятие букӀана, Аллагьас божулар коммунист вугилевилан, нилъеца цо коммунистазул заманалдаго цо 60–80 сон бар чи, гьанчи лъизегӀан цо жоялдги вукӀун, гьанчи ишин жив хисилин чӀар цо мекъа чиха. Амма жакъа, диналъул вацал, классалде инеги ун, нижеца лекция гьабулагун, хасго гъоб Махачкалалда ругел нижер коллегабац бицуна гъоб, ункъо-щуго, анлӀабил-микьаб классалда ругел ясал-васас вахъинго вахъун прямо абула, жий Аллагьасде щакдарила йигила, жий Аллагьасде божула гьечӀила. Гьанчи гьадинан батӀа-батӀай Аллагьасда хурхун, анлӀабилеб классалдаго, ичӀабилеб классалдаго Аллагьасде щакдариялде рахъ суал чиясул ботӀролъ бачӀун мел, естественно, гъов чиясул цо образ жизни изучать гьабур мел, диналъул вацал, гьев чи ватула, лал определённый, аниме-инган раккар цо мультикал руго. Гьев чи ватула гьезда привязанный чи. Гьанчи гьел лъимал гьедина лъугьиналъе, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргалда гьеб буго, гьебалъ риччаларо руго, родительзабазул буго щуго ошибка. При всем любви и к уважении сегодняшним родителям, буго щуго внимание, диналъул вацал, жакъа нилъеца нилъерго лъималазе тарбия кьолгун батл биччан тола буге, и гьеле гьеб нилъеца именно биччан тола буги бакӀалъан нилъер лъималазда жани лъола буго идеология Аллагьасде щакдарулел. ТӀоцебе инабуги ошибка буго, диналъул вацал, родительзабазул буге узкий кругозор. Нужеда узкий кругозорин аб жоялъул магӀна лъалгури. Мисалалъе, 30 родитель ахӀизеги ахӀун, гьезде гьикъани, авараг гӀалайгьиссаламас лъимал цӀуниялъе цӀалулеб букӀараб хасса дугӀа буго, дуда гьеб дугӀа лъалищин абуни, лъабгоясда гьеб я лъал, я лъалар, диналъул вацал. Или же узкий кругозорин абураб жо буго, дур яс йиго, дур вас вуго, дуца дурго хӀалтӀиялъул уровеналда лъезе ккола воспитание гьагъа лъимадуй кьолгун, сунца гьагъай хвезайиз рес буге, сунца гьагъав хвасаравиз рес буге. Жакъа, диналъул вацал, основном дихъе по работе проблемный лъималгун хӀалтӀулеб гьеб буго дир направлениеха. Гьабгищин чиясда бихьулейин ккараб, ситуациялда ккараб лъималгун хӀалтӀулеб цо определённый комиссиялда гъорлъ вугев вуго хадуб. Ну, дица нужеда абила, 90% нилъер босараб машина намного важнейги хирияблъунги чӀола буго, диналъул вацал, жакъа лъималазе, лъималаздехун буге вниманиялдаса. Мисалалъе босе Хасавюрт. Дун жани жив гӀун вуге, 90 процент гьениб лъимазул образ жизни кинаб буге лъали нужода. Радал анкьоялда кьола садикалде, къасе анкьол базаралс рокъори нагун рачунги рачун. Специальный школаби рищула, гъура дила щуго, анкьо тӀубазегӀан кколел лъимал инги абун. Радал микьо тӀубаралса къасе анкьо тӀубайзегӀан лъимер гьечӀо эбелал цадахъ. Гьа. Дальшеги анкьо тӀубар мехалъ чӀванги лъун, рокъов вачӀарав чияс лъимадуй тарбия кьоли, диналъул вацал? Кьоларо. ТӀоцебесеб ошибка, узкий кругозор. КӀиабиле, нилъерго лъималадаса дагьа ричӀалъуларо, диналъул вацал. РичӀалъи щиб жойин абулеб? Нилъер цо магӀарулалъе алсан бачӀараб цо гӀадат гӀадинги буго, цо жёсткость, хӀинкъизе ккола, жо гьабизе ккола. Может быть, нилъ гьитӀинал руге мехалъ, доб цо грубостьги жоги гъоб ана прокатывало. Но гьанже, диналъул вацал, гьаб нилъеца цо расги жо лъимаздаги бичӀчӀин гьабичӀогун, чӀван къотӀун лъимадуй лъола руге рамкабац лъимал хвезарула руго. гьелъул буцоги гьадинаб жоха. Жакъа гӀумачӀин гьабуге лъимадуе, цо жо запретить гьабулагун, цо жоялъухъе валагьизе, цо жо цо батле ин, цоги жо гьаби, эбел-инсуда кӀоларе бугони, гьагъа лъимада бичӀчӀуне уровеналда гьагъасе бицине. Щай дун гьалъухъ валагьизе бегьуларе, щай дун гьавгун вукӀин бегьуларе, щай дица цоги жо гьабизе бегьуларе, значит, диналъул вац, мун жеги гӀун гьечӀо, эбеллъунги эменлъунги вукӀин. Дуца кванай жо тун, дуца гьекъей жо тун, дуца кӀвар кьезе ккола дурго лъимада бичӀчӀине гьабизе, гьаб щай бегьуле, гьаб щай бегьуларе. Щай гурелъул, нилъеца жавабал рагьичӀогун тани нилъер лъимазе гӀумруялда хурхун. Гьезие жавабал рагьула цоги батлан. Цоги вопрос буго, диналъул вацал, проблемалъун рикӀкӀуне, бищун лъимадул гьитӀинго психика хвезабуле жо, нилъер исламияб диналъги, медициналъги, психологиялъги чӀезе гьабула буго, эбел-инсуда гьоркьоб буге дагӀба-къец, гьеб жо бугила на 100 процентно перенести гьабун лъимазда унеб жоха. ГӀумруялъ жан бокьараб жо ккола. Рагъис кармех букӀуна, къецендис кармех букӀуна, ратӀалъис кармех букӀуна, гьаб жо буго гӀумру. Щивниги чи щибниги жоялдаса застраховать гьавун гьечӀо. Амма, диналъул вацал, жакъа по факту абуни, бищун кӀудияй ошибка буго улбуцаги, умумуцги биччала буге, ратӀалъун рос-лъадигун гьоркьо хутӀара лъимер, гъоб 17-ги 19, 20 сумазин гъоб лъимер кин гӀоли? Гьани эбелалъ бицуна дур эмен бищун хӀалихьатав чи, бищун нахъегӀан чи, бищун киналиго чи. Гьани гъос эбелалъул бицуна дур эбел гьадина, дур эбел гъодина, дур эбел гьадина. Гьанч балагьеха, диналъул вацал. 17-ги, 15-ги сон тӀубайзегӀан бищун авторитет, бищун святой жо лъимадуй букӀун эбелги эменги. Ма, дуда жани лъола буго, бищун дур божи букӀара, бищун дуй вокьул вукӀара, мун жиндасан васхища цавула вукӀара эмен, мун убедить гьавула гьав чи бищун хӀалихьа чи вугин абун. Или же наоборот. Нижгун гьаб темалсан повышение квалификациялда, именно гьаб направлениял хӀалтӀулев васас аб бицан гъос, жинца 12 сон бар мехалъ, лъабго попытка гьабунила самоубийство гьабизеха, живго жинцаго чӀвайзе. Но жив ккунил цо жоялъ. ВагӀзалда лъаларо цо балъ рагӀун вукӀанил жинда, живго жинцаго чӀварав чи абадиялъ жужахӀалъув вукӀин вугин рагӀун вукӀун гъосдаха. Гьале гьагъа жоялъ ккунила живинан вос лъабго нухалъ живго жинцаго чӀвала вукӀанил жив. Вообще никъармелъ гъос абуна, эбел-эмен ратӀалъун гьоркьо хутӀун, эбелалъ бицун анила дур эмен бищун хӀалихьатав чи, бищун гьадигӀан чи, къадарав чи, цояв рагьун жо гьабичӀе. Инсуц бицун анила дур эбел гьадина, дур эбел додина. Бищун хирия кӀиго жо гьаб дуниялалъул рокъо, гьадагӀан квеша жиндир ратани, гьаб гӀумруялъ жинца гӀумруго гьабиларинги абун, реально живго жинцаго чӀвайзе тӀадвасун вукӀалин цайин абула васас. Жакъацинги нилъер разводал нилъер лъала гӀемер руго, гьечӀищха? Щиб жо кканиги, гьанч, может, нужеда гьоркьо ратизе бегьула, ратӀалъун лъимал гьоркьо хутӀара жо гьабура, диналъул вацал, бищун кӀудияй ошибка. Гьагъа гьоркьо хутӀара лъимер тӀад жоги кьабун чӀвайи. Гьагъа лъимер хадусан мекъа нуха тӀаса бищараб лъугьиналъе причина букӀин буго, гьагъа лъимада цебе инсул яги эбелалъул авторитет холеб жо я гьаб гӀагарлъиялъ, я гьаб гӀагарлъиялъ абуни. Дандеги бан, нилъер задача щиб? Гьоркьо хутӀара лъимер цӀуни. Лъимер кин цӀунуле? КигӀан ратӀалъун, кигӀан дуе кьола ругониги, яс яги лъимер духъ бачӀараб мехалъ дуца эбел еце, гъолъ мун веце. Гьаб ункъа-щуябго лаб ошибка босиялъе гӀилла ккана, диналъул вацал, ахирис лаб полтора годал жани дун сталкиваться уна, ну, подростковый возрасталда 40 лъимер, ну, подросток, школьникал, гьезда гьоркьос 22-яй, 22 яс уже наркоманал рахъара. Гьезда гьоркьос анлъоял рукӀана, дун росасе ине гьечӀо, дун ине йиго дирго лучший подругалъе чӀужулъунин абур. Ну, цебе представить гьабуле вообще? Гьанчи гьанги чияс кколеб батула, гьав чияс бицунеб жо балагьин, гьедин жо кин букӀунин. Но дица нужее бицунеб буго фактал, по работе дун гьадин бадиса бадив сталкиваться рура. Гьединго, диналъул вацал, гьезда гьоркьор руго, прямо открыто абура, гьеб нужеца бицухъе, кинабго жо хӀал кӀолев, Аллагь ватани вукӀарани, гьабги, гьабги жиндие кколароанин абулеб. Гьанчи суал буго, гьелдаса страшный жо бугелъи мадуй, диналъул вацал? Кин ккол нужеда бугеб? Гьеб леб жоялде лъимал просто так рачӀинчӀо. Опять-таки дица бицуна руге фактор руго, нужедас Хасавюрт чан километр буй? 16 километр нужедас рикӀкӀун буге фактор рицунав чи вудун. Гьале гьагъаз киназулго цо изучить гьабун, гъолгун гаргадун, сунхъа гъол ралагьуле жо гьабураб мехалъ, гьагъа киназулго буго привязанность японский культуралде. Японский мультикал, корейский сериалал. Цинги диего интересги кьун, я вот гьаб къоялда, гьадинан чиясул сознание хисизабиз ккани, гьаб жо жан щиж букӀуненгам, дун цо 200-ял хадур сериалалъухъ дунго валагьан дун. На самом деле, гьагъа сериалазда жани, диналъул вацал, цо дагьа психология лъале, цо гьеб жоялда разбираться гьавулев чиясухъ бихьани, гъос 5 минуталъ валагьизги валагьун абула, гьени жани Аллагьасдехун щакдариги буго, пропагандировать гьабула. И явный куцалда лаб однополый бракал гьел жалги ру пропагандировать гьарул. Цо 10 серия балагьар мехалъ, 42 нухалъ 10 сериялда жани гъоба звучит гьабуна фраза: «Аллагь гьечӀо, киха вуге дур Аллагь?» Гьанч «киха вуге дур Аллагь» вопрос лъица кьола бугай, лъалби нужеда? Гьа мультикал жани вуги главный герой. Главный герой кин чи? Киназго вокьул чи гурби главный герой. БахӀарчияс за справедливость вагъила вуги. Гьале гьагъадинанги абун, цо киназулго ракӀ тӀадун чияс кьола бу суал: «Кихадил вуге нужер Аллагь, гьабго щинжу кколгун?» Ну, нилъ гъодин жо рагӀар мехалъ уссуна бала, чингам нилъеца я телевизор свинабила, ну, нилъее гъол зарал гьабуларо. Амма гьадина цо, тем более цо дагьа захӀмата сфералда жани гӀола буги лъимералда гъоб жо рагӀар мехалъ, жеги цо сознание къвакӀичӀе, долъ доба жани след тола, диналъул вацал. Лъимал мекъи ккеялъе, лъимал цинги къварал гьечӀо нухар иналъе. Жакъа цинги наркотиказул употребление среди подростков ина буй куц. Гьеб жо цӀикӀкӀун ина буй куц нужед бихьани, диналъул вацал, гьеб батӀ буго, вообще катастрофический положение буго гьени. Но наркоманлъун анцӀилантлъуги сумаравас кид вахъуни. Нилъер гьадин гӀадат букӀуна. Мисалалъ, жакъа дун наркоман вахъани, киназго абула, эбел-инсуца тӀасан инавуна, гьудулзабаца къварал гьечӀ гьазд аскӀов къана. Гьеб кинабго жо, диналъул вацал, вообще второстепенный жо. Изначально цо чи цо жоялде зависимый лъугьуна гьитӀина мехалъго, гьаб подростковый, детский возрасталда эбел-инсудасан букӀине кколеб рокьул къадар щвечӀеб мехалъ. Каждый воскресеньялъ реабилитационный центр буго, гьел наркотикал, ну, наркоманал лечить гьарулел, воскресеньялъ дир почти двухчасовая лекция букӀун гъубаха. 30-40 чи цере руге, гьагъа киназулго общим бицараб мехалъ, жидерго главная причина гьеб жоялдехун жал рачӀарал гъоз рикӀкӀуна: Эмен согӀа вукӀан дунгун, инсуда диргун общий язык батиз кӀойчӀо. Яги инсуца рехун тана, яги эмен чересчур гъоркьан тӀасан биччан хьвагӀун тун, инсудасан цо гӀоле рокьи букӀинчӀойин абунха. Проблема бачӀуна гьенибе. ХӀасил калам гьеб щибин абуржо? Жакъа, диналъул вацал, дур рокъо буги лъимер, вас йикӀа, яс вукӀа. Ла бищун близкий гьудул гӀадин, эбелалде горе, инсуе чучаризе гъоста кӀоларе бугони гьагъа лъимералда, гьагъа лъимер уже рикӀкӀуна группе зоне рискаха буги лъимерлъун. ГӀалайгьиссалату вассалам, нилъер аварагас бачӀараб дин настолько уникальный буго, диналъул вацал, букӀине кколеб куцалда. Цо шведский стол гӀадинан, жакъа нилъес диннинги абун кин гьабула буги, буй-жо бихӀакъан абуни, нилъе жакъа дин буго шведский стол. Нилъего данде кколеб жо бищула, цо данде кколареб жо добехъанцун тола. БукӀине кколеб куцалда гьаб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул образ жизни кинабго жо изучить гьабунани, гьеб дин гӀуцӀцӀун буго Аллагьас. Щибниги проблема чиясул гӀумруялъ жани кколаро, нагагь ккараги Аллагьас тӀубайзабун уна гъосул. Аварагасул руго хӀадисал. Вообще, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас кидаго практиковать гьабулеб букӀара, аварагасул суннаталсан ккола, диналъул вацал, аварагас лъималазда гӀемер къвалбан объятиях рачун анила, дандекъал анила лъимер. Ну, аварагас тӀадчӀей цо жоялда гьабула бугони, значит, это не просто так. Гьеб жоялъе цо удивительное подтверждение батула Къуръаналдаги, батула хӀадисалдаги. Аварагас даже абураб буго, цо пуланчияс абур мехалъ, я бичаса ораг, жинда кӀоларин гьеб дуца гӀадинан гьел цо лъимазе, гьеб жо абизе наб мехалъ аварагас упрек гьабун гъосие, гьеб гӀелин дур, гьеб ракӀ хъачӀав вукӀиналъе. Жакъацинги. Психологиял жан чӀезабула буго, диналъул вацал, къойда жани 11 нухалъ эбелалъги инсуцаги къвалги бан данде къаларел лъимер, гьагъа лъимадуе щезе кколей рокьи лъимадухъан щоларила. Дуца кьелеб бокьайгурин жив-жив къойил миллион гъов лъимаду кодобе. Дуца чӀезабиле гӀарац, дуца чӀезабиле условия. КӀихӀебихъун бащтӀа зоб хел дуцав лъимад кодо. Все равно 11 нухалъ эбел-инсуца данде, ракӀ-ракӀалъ данде къала гьечӀони гьагъа лъимер, рокьи лъимада чувствовать гьабуларила. Гьединлъидал, диналъул вацал, дин нужед абиз бокьун нуж буго. Цо определённый лъимадул цо проблемаги бихьун, я вац, гьадагӀан страшный ситуациялде гьаб лъимер ккара, гьазул эбел-эмен гӀайщалда ругонган цо цӀехермел магъуратула саламата, муъминзаби, бусурбаби, какибали кӀалги кколе, унго-унгоа бусурманчиясул яхӀ-рокъоги буге, амма лъимералде доверитьги гьарун, лъимер биччан тара. Жакъа, диналъул вацал, дида бихьулеб жо буго, дида цебе буго 600 студент. 600 студентазул, родительзабазулги, лъимазулги положение гьадинан цо изучить гьабур мехалъ, умумул настолько бессильный руго лъимада цере, диналъул вацал, къасе ичӀго тӀубаралдаса радал анкьа тӀубайзегӀан лъимералъухъ телефон бос кӀолей умумул 10-ялда гьоркьо цо гурин ратулел гьечӀо. Нуж представить гьабулеб жо? 10-язда гьоркьо цо умумузул гурони сила, воля, гӀакълу, бахӀарчилъи, ну, не справляются. Къасе кьижизе, ичӀгъал лъимер кьижизе гьелъал уни. Кье цо радал вахъинан, аб телефон духъа гьечӀо, ингам нахъе бос кӀола гьечӀо ще. Гьеб жо настолько гъоб лъимадуе захӀмалъула буго, как будто цо важный орган узда тӀас бахъула буго гӀадинан. Нужеда лъан букӀин, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргалда киданиги, кигӀан мун витӀарав вугониги, лъимада цебе дуца какизе бегьуларел лъабго жо буго, диналъул вацал. ТӀоцебе киданиги дуца лъимада цере какуге, гьаб диналдаги, диниял гӀелмуялдаги хурхарал чагӀи. Может быть, ратила гъол дуй койша, может быть, вокьулар ватил дуй гъов, гьеб буго дур личный жо. Но дур гьагъазде хъумуге претензия дуца гьитӀина лъимеразда жани лъура мехалъ, дуда жани гъо буго мисалалъе, гьале гьав чи гуниялс ГӀусман вуго, гьав чи диниял сфералъул чи вуго, дие гьев вокьуларо. Всё, на этом дур гъоб хутӀула. Амма гьагъа жо лъималада жани гъоб кин переводить гьабулел лъалбищ? Гьагъа чи вуго диналъул чи, значит, гьагъа вуго койшачи. Лъимада жани нилъеца гӀалимзаби рукӀа, дибирзаби рукӀа, динияв чи вукӀа, диналдехун связь бугей жо дин лъимада цебе критиковать гьаби, каки, гьеб жо буго, диналъул вац, тӀолабго диналдаса дуца вас дувехун цуи. Какулавго дуца, мисалалъ, нужерго росдал дибир васасда цеве, всё, дур лъимадуй гъов уже авторитет гьечӀо. Дур вас иного цоги росулъуги, цоги дибирасухъе, дов дибирас дур васасда жани къварал гьечӀоги лъун, цо къварал гьечӀо дур васас гьабураб мехалъ, цинги кьол дуца суал: «Вагь, щи жо асе камун букӀарайилан?» КӀиябил, диналъул вацал, бищун кӀудия жакъа бадис-бадибе бихьуле, умумуц риччалароги, ошибка басан ккола лъимазе тарбия кьеялъул, школаги, учительзабиги, цӀалиги лъимазда цебе каки. Дихъа законалъул ихтияр букӀаран, диналъул вацал, косвенно гьаб школалдаги цӀалиялдаги хурхара жо щабизе дуе гьебин абура родитель, дица 10 сон кьужайин тӀамулан гьев чи. Школаги, школалда руге учительзаби, цӀали, гьеб процесс буго, гьеб жо буго, диналъул вацал, дуниял бижаралдаса бахъараб бачӀинаб бугеб порядок жинда жани гӀадан сформировать гьавулел. Бищун главный институт лъимералъул гьеб жо буго школа. Бищун главный институт, как чи, как характер гъосул формировать гьавизуги батл. Вас кьолагун, гьагъасе лъай кьезе бугеб чагӀи, дуца васасда цере какуларев мехалъ, гъосие гъол уже руго койша чагӀи. Дие дарс кьолев учитель, дие койшав, дир эбел-инсуе вокьуларев чи вугони, диналъул вацал, гьагъа чияс манлъара жо дица гьабиз буго наоборот. Школалда щиб жо манлъулеб? Школалда манлъула лъай, школалда манлъула лъикӀаб, школалда манлъула инсанасда гьаб гӀумруялъ жаниб лъай кколчин жоха. Но гьагъа жо диде манлъула вугев учителасдехун дир уважениеги авторитетги гьечӀонани, гьагъас абура жо дица гьабиз буго полностью наоборот. Гьединго, диналъул вацал, киданиги лъималазда цебе какизе бегьуларо, гьаб нилъер цо определённый хӀукуматалда букӀа, порядокалда букӀа, хурхарал жал. Щегорелъул щиб жо кколеб власть? Власть ккола, диналъул вацал, кидаго жинда хадуб цо определённый чагӀи рагъуларо жо. Цоял бергьуна, цоял къуна, обязательно цоял определённый чагӀи гьеб жо хадуб кидаго рагъилаги рукӀуна, цояц цоял рехула, цояц цоял къуна. Гьа, дур лъимералъе щиб жо ккезе бугеб? Дуца лъола буго определённый ненависть, сверухъ мухъалъ бищун жо дур лъимад жани. Цо Аллагьас цӀунаги, цо гьагъабго власталда хадуб рагъулел, цо кӀиго-лъабго чагӀи рачӀараб мехалъ, цояц дур лъимер, как пушечное мясо, рехизе вуго бищун цеве. Гьеб мехалъ мун ккола причиналъун дурго вас цӀуничӀелъунха. Жакъацинги дица на собеседование ахӀараб мехалъ родительзабазда гьикъула, дур васасул Instagram бугищинаб мехалъ, эб щиб жо гьикъула. Бугин кколин абула. Бугин абураз дица гьикъула, дур вас лъида-лъида подписаться гьавун вугел, лъалебищин дуда, понятие гьечӀо. Жакъа, диналъул вацал, на самом деле, нилъер гьаб школьный период, гьаб школьниказдаги, студентаздаги тӀаде бачӀинаб бугеб хӀинкъи, гьеб наркоманиялъул рахъалъанги, гьеб цажоялъул рахъалъанги бицараб мехалъ, гьале гьадинан цо определённый чанги цо фактал озвучивать гьаризе бегьуларе, нужеда цере дица озвучивать гьаруна щиб жо гьабизе, нужеда бичӀчӀине кигӀан цо хӀинкъиялъул положениялда иш инаб бугел. Жакъа, диналъул вацал, ралагье, лъил ракьан ккун бугеб нужер лъимаца. Щал гьез реццуларуге, щал гьез какуларуге. Аллагьасдаса рикӀкӀалъулайищ руге, Аллагьасдаса гӀагарлъулайищ руге. Радал сунхъа балагьуле, къасе сунхъа балагьуле, нужеда лъан букӀине. Нужер ратани, анкьабил-микьаб касалда ругел лъимал, къасе цо, гьале къасе, цо неожиданно лъугьун гьел кьижа рокъоргун гьезул телефонал проверка гьаре, гьел чагӀи ратун нужеда интернет-игра хӀала сетевой. Чи мекъи нухав ккезе, наркоман вукӀа, цоги чи вукӀа, вообще нездоровый образ жизниясул чиясул унила, диналъул вацал, лъабго жо гьев чиясул биххараб мехалъ. Гьеб лъабго жоялда гьоркьоб буго нормализованный сон. 15-ги, 16-ги сон бараб лъимер, диналъул вацал, ичӀго тӀубаралса, рогьалил как ахӀулел гӀужалъ гьел рукӀин ккол кьижун. Амма 70 процент гӀун бачӀинаб бугеб нилъер гӀел, гьелеб дица абур сонал. Гьеб гӀужалъ гьел чагӀи руго телефонал жани, къасе цолда. Вопрос бачӀуна цинги, гьале гьаб жакъа инабуй куцалда нилъеца нилъер лъимал риччани, диналъул вацал, нилъеда гьоркьо тӀибитӀизе буго кӀиго жо. Ужего тӀибитӀун бугеб наркоманияги, гьелдаса койша гьаб атеизма, Аллагьасде щакдари, цо къварагӀел гьечӀел гьединщин идеологияби нилъеда гьоркьо рачӀун руго. Гьеб темалъул цо настолько важный букӀиналъ, гьебгун цо лицом к лицу столкнуться гьавур вукӀиналъ, диналъул вацал, цо кӀолеб куцалда гьаб цо ракӀалда жаниб бугеб бухӀи нужехъ передать гьабунги бажаричӀода, нужеца гьелъул гӀайиб гьабуге. Амма аслияб мурад жакъа гьанивги вачӀун, нужеда цеве дун вахъиялъул гӀилла буго, до 25 лет бугеб поколение нилъеца терять гьабула бугеб, диналъул вацал. Нилъеда гьоркьор руго учительзаби, ункъо-щуго поколение бихьара. Цо 10-го минуталъ гӀенекке инеги ун. Вообще, учителин абура, вообще, цӀарго гьеб жо буго, диналъул вацал, гьеб жо буго святой ранг чиясул. Знанияги, знания кьолел чагӀиги кӀодо гьарураб бакӀалда гуронани, битӀараб поколение бачӀунар, диналъул вацал. Гьелъ умумузда дир гьари буго, нага, ну, раз нужеда бажарун батанани, лъимал мадрасалдеги ритӀун, гьеб Къуран цӀалун лъугӀинегӀан лъимал гьаниб чӀезарун, значит, нужеда цоги жоги гьел лъимад гьабун бажарулеб буго, диналъул вацал. Дир нужеда гьари буго, цо лахӀзаталъниги божуге лъималазде, гьаб интернет телефоналда хурхараб жоялда рекъон. Проверка гьаре, ограничение билъе, бищунго дица нужеда абилан, диналъул вацал, ясазухъ букӀа, васазухъ букӀа, къаси ичӀго тӀубарас радал, ну, кьижиз рахаралса, рахъинегӀан гьезухъ телефонал нахъе росе. Щегорелъул, гьел подросткабазда гьоркьо бищун гӀемер, ясазухъ рукӀа, васазухъ рукӀа, кколе ошибкаби через телефон. КъваралечӀа суртал гьанидоре ритӀун рукӀа, цоги букӀа, 100 процент гьел кинго жал ккола руго, диналъул вацал, къасе сардил гӀужалъ. Къасе сардил гӀужалъ. Гьелъ, дуца щи жо гьабула бугеб? Кьижиз вахунагун дурго васасухъа дуца телефон нахъе босиялъ, дуца дурго васги цӀунула вуго, чияр ясги цӀунула йиго. Дуца гьабула буго кутакалда бахӀарчилъи жо. Аллагьас гьеле гьеб бахӀарчилъиялъухъ мун тӀадегӀанав вичӀунги толаро. Амма гьаб щи жо гьенес гьабулеб, ингабун, цо безразличие дуца лъимадехун проявить гьабиялдалъун, цо заманалда дуда дурго васги хун ватизе вуго, дурго васасда цадахъ цо лъабго ункъо гъудинавги ун ватизе вуго. Аллагьас тавфикъ гьабеги, диналъул вацал, гьаб гӀун бачӀунегӀел цӀунизе. Гьал букӀине кколеб тарбия гьазие кьезеха. БукӀине кколеб куцалда гьал рокьизе. Аллагьас цинги гьаб нилъер республикалде жанибе, ну, щуго сон цебеккун букӀинчӀо гьеб проблема. Даже лъабго сон цебеккун букӀинчӀо гьеб проблема. Гьаб ахирис кӀиго соналда жани. Ну, божули Хасавюрталда, вахъинги вахъун ичӀаб классалда, лъабго чияс дун Аллагьас божуларойин абулеб жо, гьеб жо нужеца кин къабул гьабул, нужеца нормальный жолъун рикӀкӀуни гьеб жо вообще? Гьеб жо цо дикас тӀажу гьечӀищ? Ну, жакъа жиб-жиб классалда, ну, нилъцин тела цо гьанир нилъер регион диния буго, Махачкалалда добца-добца рахъалъ руге, нижго гьад хӀалтӀухъабаца жалго, именно школьникалгун хӀалтӀулагун сталкиваться гьарулел ситуацияби рицараб мехалъ, битӀараб бицани, диналъул вацал, щуго соналдасан Дагъистан букӀин мужуялъ кутакалда гъанцӀизарул. Гьелъ, гьеб бакӀалъ, диналъул вацал, гьедина нилъеда вихьуларе, лъаларе тушмангун передовой кьерда ругел чагӀи ккола нилъер цӀаларчагӀи, нилъер учительзаби, машкӀид, мадраса, школа, активистал, родительзаби. Гьеле гьеб дица рикӀкӀара, гьеле гьеб слоябаца, обществалъул цо дагьа цолъизеги цолъун, цо дагьа яхӀ къайчӀони, гьаб поколение нилъехъе ин буго, диналъул вацал. Аллагьас, диналъул вацал, Аллагьасе рихарщин жоялъ нилъ рикӀкӀадги гьареги. Гьанже халалъунин гӀайибги гьабуге, гьаб тема цо важность букӀиналъ, дица букӀин кколеб куцалда гьаб нужехъ передать гьабунги бажаричӀо, но дир кутакалъ хьул буго общий посыл, жакъа нилъер гӀумачӀина бугеб гьаб гӀисинагӀел щиб пропасталде ругеяли, нужеде передавать гьабун дихъа бажаранин кколха, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.